Ha ꞌhéng đi ꞌhéng ha ꞌmá pa hua chang, chảu pót tau ꞌcọ pa ꞌcốn han té lai, dá ai ꞌlau đaư. Kin khảu kin ꞌpắn ꞌpắn, hiệt quan hiệt ꞌmen ꞌmen, nả hiệt ta hê la hang ꞌne ꞌnọ, tẳng pay chảu hăn hang ꞌhệt bong, khong pong khong ꞌnhắng ꞌmí ꞌlé. ꞌNọ, chák ꞌquám hai ꞌmí ꞌháu teo, ꞌnéo ꞌquám hai ꞌmí ꞌháu khửn, ꞌmứa ꞌmướng bôn ha su thoi ꞌmá, chảu khửn ꞌphạ ha su thoi đuông té đảy, dá ai ꞌlau đaư. ꞌMá pong ꞌháu án pưn ꞌnị ꞌnọ, ꞌnáng han ꞌháu án hô án hô piếk cón. Bôm nửng keng ꞌpán nửng điêu, ꞌpán cáy ca na ca ꞌnhắng tô luông, ꞌpán cáy luông ꞌtau lăm, pay ꞌmứa lam ꞌhướn hô ꞌhướn ni té lai, phi hăn hô ꞌhướn ꞌngáu, cáy hô điêu mu điêng, mu ꞌngáu tót đuông té ꞌnọ, mu luông ꞌto lông té lon ho nau. Đaư, bôm nửng keng ꞌpán nửng pay ꞌmứa hô đôn báu ꞌmí ma hô la báu ꞌmí phua ꞌmí ꞌmiá, ꞌmá ha ꞌmá ha ꞌnón quan, ꞌmá chan ca cỏng ꞌnón hỏng té lai, dá ai ꞌlau đaư. Bôm nửng keng ꞌpán nửng điêu. Pay ꞌmứa sưa tô táu kin cáy hang sưa, sưa tô ꞌnựa kin mu hang nam, phủ sưa phủ hua khao, au hua phủ hua ꞌnón, sing quảng điêu tai ꞌtau, khau quảng điêu tai khửn, té lon ho nau đaư. Bôm nửng keng ꞌpán nửng điêu. Chom ha điêu ꞌpán cáy ca ha ca ꞌnhái tiêu tan, pay ha ꞌchịp tiêng ꞌmá, pay ha tiêng thưng keng côn, ta ꞌmướng bôn ca côn, po tay ꞌmướng ꞌlum ꞌháu té lai, dá ai ꞌlau đaư. Bôm nửng keng ꞌpán nửng điêu, chom phả điêu. Pay ꞌmứa ꞌpuộk ꞌme ꞌnáng, ꞌnáng ꞌme bau, chảu ꞌnáng hơ ꞌnáng tam bun ꞌchúng pắn ꞌlôk, bản khả điêu ꞌmứa ta ꞌliệng sưa ꞌliệng ꞌchái, ta ꞌliệng ꞌmạ ꞌliệng sưa, ta ꞌliệng cheng ꞌnhắng ꞌti khuôn côn té lai, dá ai ꞌlau đaư. Bôm nửng keng ꞌpán nửng điêu. Pay ꞌmứa chảu ꞌhướn ꞌmí păn đăn, chảu ꞌhướn khuôn cô ca, ca ta đăn ꞌtóng ꞌnáng ꞌhướn khuôn, pay ꞌmứa khuôn ꞌpặc la ꞌmướng hôn té lai, khuôn ꞌpêk côn ꞌmướng ꞌta ha té lon ho nau đaư. ꞌPán mu đi pha keng, ꞌpán mu đeng pha chôm, pay ꞌmứa pú then thảu. Pay ꞌmứa chảu then ꞌcứa pha đuông té lai, dá ai ꞌlau đaư. Té khăm ta long ꞌmướng, ꞌmướng bong ꞌnặm, khăm ꞌkẹp ta long phong, pay ꞌmứa pú then thảu, pay ꞌmứa chảu then ꞌpo pang hưng, then pang hưng pang chăng ꞌmá hơ té lai, dá ai ꞌlau đaư. ꞌMá pong ꞌháu án ꞌpán ꞌcọ điêu, ꞌnáng han ꞌháu án hô án hô ꞌcọ điêu, chảu ma ꞌnáng han ꞌmá ꞌmọp thoi sia cón, ón hoi ꞌmá ꞌmọp côn té lai, dá ai ꞌlau đaư. ꞌMưa ꞌpo ók kin chăm ꞌnựa ha. ꞌMe ón ꞌnựa tăn ti chăm kin lôn ꞌnọ, ꞌpo đăm ꞌpo khuôn chon, ꞌme đăm ꞌme ꞌnáng en, pú đăm pú khuôn hoi, té ꞌnọ da đăm da ꞌnáng si đăm ꞌnọ, đu đăm đu ꞌnáng chen, ꞌlúng đăm ꞌlúng khuôn pán, pả đăm pả ꞌnáng pán, té ꞌnọ. ꞌLúng đăm ꞌlúng khuôn đo, pả đăm pả ꞌnáng hia, pả ꞌnáng hiêu đăm, ao đăm ao khuôn đen, ꞌlúa đăm ꞌlúa ꞌnáng tủi ꞌnọ, ꞌlúa đăm ꞌlúa ꞌnáng ꞌnọ, đăm ca cóp ca ꞌpươn ca ươn ca ꞌnháu, dươn ꞌmứ ꞌsại ꞌlẹo ꞌmá ꞌcắm hỏi pa, ải ꞌpo ꞌnọ ꞌme ꞌnọ, pú da ꞌnọ, lan ꞌnọ, pả ꞌnọ, ꞌlúng ꞌnọ, ao ꞌnọ, ꞌlúa ꞌnọ. ꞌMứ khoa ꞌlẹo ꞌmá bái chưa khỏi, ꞌcắm chưa khỏi ꞌti lăm ꞌnọ, chẳm hoi pá ꞌti điên, pá ꞌmá ꞌmứa muôn hoi, khỏi ꞌmá ꞌmứa muôn chôm ꞌnọ. Đảy khỏi ꞌnọi đa ꞌmá piến pên tai, té ꞌnọ khỏi ꞌcọ ꞌchái đa ꞌmá ꞌtáng ải ꞌván quan ꞌpéng. Khỏi ꞌcọ ꞌmí ꞌmá ꞌtáng sia khắm bản ꞌnáng, ꞌvịnh nả ꞌcốn ꞌnưng ꞌmá thái ta ꞌcốn ꞌnưng, ta ꞌcốn ꞌnưng ꞌmá thái nả ꞌcốn ꞌnưng lo. Khỏi ꞌnhá ꞌcọ ꞌmú hảư ải hảư ên, hảư pú hảư da, hảư pả hảư ꞌnưng, hảư ao hảư ꞌlúa ꞌlẹo ꞌnọ. Khỏi ꞌnhú ꞌcọ ca ꞌnhá ꞌliệng ꞌquái é kin khảu, hảư khỏi pay ha ꞌpo ꞌnọ ꞌmẹ ꞌnọ, pú ꞌnọ, da ꞌnọ, pả ꞌnọ, ꞌlúng ꞌnọ, ao ꞌnọ, a ꞌnọ, ꞌlụk ꞌnọ, é kin pa hảư khỏi pay so, pên đi ꞌpưa ꞌmí khỏi, đảy khỏi ꞌnọi đa ꞌmá piến pên tai. So ꞌmá ꞌlẹo ꞌláo ta ꞌnọ, ꞌmá ꞌpéng lảu hảư bác piến kiêu, ꞌmá ꞌpéng lảu hảư kiêu hảư ꞌnái piến bá, lảu ꞌchư ꞌpúa ꞌmá quảng ꞌnọ. ꞌMá ꞌpéng sỏm ꞌpá ꞌmom ꞌtứ ꞌsáy, ꞌtẹ ꞌhọn ꞌhó ꞌnáo đảy. ꞌMá ꞌpéng sỏm ꞌpá ꞌnái ꞌtứ sỏn, té ꞌnọ ꞌmá ꞌpéng ca ꞌpán kin ta ꞌcón đảy, sa cá thái tang khuôn khảu háng ꞌmá ꞌtọn ải. Khảu hảu ꞌmá ꞌtọn ên khảu cốc so, ꞌmá ꞌhó cắm đăm seng, té ꞌnọ chảu khai đảy khai kin ꞌpo ꞌnọ ꞌmẹ ꞌnọ. ꞌChu thiang ꞌchu ꞌcọ ꞌmí lo, ꞌchu sí ꞌchu ꞌcọ đảy, ꞌmí ꞌtếng phắc sen sa, ꞌmí ꞌtếng nhả sen chuôn. ꞌPưa ꞌmắn hẳn kin chép, ꞌnặm ỏi ꞌnặm ꞌtáng, ꞌnặm ꞌmắn khảu ꞌpéng ꞌcọ ꞌmí đảy ꞌpo ꞌnọ ꞌmẹ ꞌnọ. Quán thảo đeng kéng ké tam đường, quảy ꞌtếng ha đăm á ꞌtếng ꞌcọ ꞌhó té ꞌhó. Kin hả kin ꞌtóng lưa lưa ꞌtóng tở, ꞌmí ꞌtếng ꞌmú nhảy ꞌtó chuông ꞌmú đuông ꞌtó lông. Tam ba ꞌmá ꞌtếng chuông đong gắp, té đảy ꞌlụk ꞌnọ, ꞌlụk đăm ꞌlụk ꞌnáng chen au ꞌnị ꞌnọ sửa đong doi. Sửa ꞌtẹ ꞌnọi ꞌmẹ ꞌlạ ꞌmá tắt song soi, ꞌmọp chaư ꞌmứ khua ꞌnọ, ꞌlụk ꞌnọ dao chaư ꞌmứ sai. Pé phưn ꞌnị so kính ꞌnung ꞌnư au ꞌlụk ꞌnọ, sửa phưn quảng pé đét chót tô au đọ. Tam ba ꞌlẹo ꞌláo ta ꞌnọ, ꞌngớn kiam ba mẳn ꞌcọ au ꞌpo ꞌnọ ꞌmẹ ꞌnọ, ꞌngớn păn ăn đảy ꞌhọi. ꞌNgớn ꞌnọi pên hún hốn ꞌcọ au, ꞌmọp chaư ꞌmứ khua dao chaư ꞌmứ sai. Khua hả ꞌmá thái khuôn hua ꞌlụk ꞌchái ꞌlụk pay chảu, hăn pay hăn ꞌchái chảu, ꞌnọ ꞌnọ ꞌmá púa khuôn ꞌchư. ꞌCoi pắc ꞌcoi păn căn é ꞌpo ꞌnọ ꞌmẹ ꞌnọ, pú ꞌchưa ta ꞌhó lản ꞌhó ꞌlung ꞌnọ pả ꞌnọ, ꞌcọ đảy ꞌto ꞌpi ꞌmén ꞌmọt ꞌcọ au ꞌnị ꞌnọ. ꞌCọ đảy ꞌto pót ꞌmén đeng ꞌcọ au, ꞌcọ đảy ꞌto seng kin hỏi ꞌcọ au, té đảy. Tam ba ꞌlẹo ꞌláo ta ꞌnọ, ꞌmá khỏi ꞌmá cón ꞌngai ꞌcọ điêu, ꞌmá cón ꞌchái ꞌmá ꞌná lảu ꞌcọ điêu, khảu ꞌmá lảu ꞌmá ꞌmú. Khảu ꞌmá pú ꞌmá ꞌmá ꞌtẹ ꞌnọ, khong pá ꞌtạu ꞌlụk ꞌchu thứ ꞌnọ dón. ꞌMưa ꞌpọ đăm ꞌpọ quan dón, ꞌmẹ đăm ꞌmẹ ꞌnáng ên. Pú đăm pú quan hỏi, tha đăm dăm ꞌnáng ꞌnị ꞌnặn ꞌnọ, ꞌlụk đăm ꞌlụk ꞌnáng sen. ꞌLung đăm ꞌlung quan pản ꞌnọ, pả ꞌnáng pản đăm ꞌnọ, ꞌlung đăm ꞌlung quan ꞌnọ. Pả đăm pả ꞌnáng ꞌhiế, pả ꞌnáng ꞌhiếu, ao đăm ao quan ꞌdệt. ꞌLúa đăm ꞌlúa ꞌnáng ꞌcúi ꞌnọ, ꞌlúa đăm ꞌlúa ꞌnáng ꞌnột, đăm ta ꞌcọp cá phươn cá ꞌhướn cá dao. Mai nả khảu pán ꞌmụ săn ꞌquá ꞌnị ꞌnọ, ꞌpo ꞌnọ ꞌmẹ ꞌnọ, pú ꞌchưa ta ꞌhó lản ꞌnọ, mai nả khảu pán ꞌmụ sưởi ꞌhuối. Kin ꞌmụ nháư ꞌto chuông, kin ꞌmụ đuông ꞌto lông, ꞌtẹ ꞌnọ. ꞌNị ꞌnặn kiêu kin ꞌnị ꞌnọ, kiêu sí hom bua, ꞌpuông táp hẳn kin đi ꞌtẹ đảy ꞌpo ꞌnọ. Kiêu sí hẳn hom bua kin ꞌnị ꞌnọ. Tam ba ꞌlẹo ꞌláo ta ꞌnọ, ꞌmự ꞌnưng khắm khảu tôm kin é, ủng khảu tôm chong ꞌnưng chong ꞌhó khảu, quảy ꞌtếng ỏi đa đăm sí kin than. Kin hả ím ꞌtóng lưa lưa ꞌtóng tở, ꞌnhá ꞌva phaư báu ꞌhụ, ꞌnhá ꞌva phaư báu ꞌhụ. Đăm cá cốp cá phươn cá ꞌhướn cá dao kin ết. ꞌNhá ꞌtặc pên hó ꞌnhá ꞌto pú chảu sia, pô đô lai chắng ꞌmá đen au, đúc chó lông ꞌmá chắng tảu. Bôm hả báu chắc phaư đen, huắt ta báu chứ phaư đen au. Tam ba 30 lăm ꞌhướn cô kin mết ꞌnị ꞌnọ, 60 lăm ꞌhướn cô kin mết. ꞌChí pú tai thảu, kin mết lo cảu ꞌchí ta tai ứn ꞌcọ kin. ꞌNô đôn ꞌva ꞌmí ꞌmá ꞌnụ lả, ꞌva ꞌmí ꞌquá ꞌmí, ꞌva ꞌhứ ꞌva hák ꞌnón quan. ꞌVa ꞌchăn cả cong ꞌnón ꞌhốm ꞌcọ kin, kin hả ím ꞌtóng ꞌlứa ꞌlứa ꞌtóng cay. Kin đao ꞌnhá kin pao đi lai ꞌlắm ơi, ꞌnhá kin lai đi ꞌlua ê, kin pang ꞌcốn ꞌlụk ꞌchái ꞌlụk ꞌpưa chảu. ꞌNụ ꞌnhính ꞌlụk ꞌchái hảư ꞌcum cá ꞌcọ cá phian cá ꞌhướn cá dao. ꞌLụk ꞌpưa ꞌlụk ꞌchái sau ꞌnọ, ꞌnụ ꞌnhính ꞌlụk ꞌchái ꞌlan thảu ꞌlan ái ꞌlan pú ꞌlan da. ꞌChăm pha điêu ꞌcứn đi hảư hóm, ꞌcắm đi hảư đi, dú đi ꞌcơ tuấn ꞌláo ꞌmá ꞌlọ, đi ꞌnọ ꞌchái ꞌnọ, dú báu ꞌcơ tuấn ꞌnún ꞌmá ꞌlọ. ꞌNón đi ꞌsắng ꞌmá nép, ꞌnón kép ꞌsắng ꞌmá kiêm, dú đi ꞌsắng ꞌnọk dạk, dú siang ꞌsắng táp ên ꞌmá ꞌlọ. Dú đi ꞌsắng ꞌnặm bó ꞌmá ꞌlọ, hóm mé pú ꞌtẹ, đa bát ꞌchí ꞌnặm ơi, hóm mé ứt ꞌtẹ bát ꞌnạp ꞌlọ. ꞌCắm ꞌnị kéng ꞌvến ꞌnị, ꞌlọ ꞌnọ ꞌnáo đảy. ꞌChăm pha điêu ꞌláo ꞌtạu ꞌnọ, hảư sau ꞌdệt hăng đảy, cay hăng pên, mú nhắt tai, pá nhắt lo. ꞌChăm pha khai hảư ꞌmá, ca hảư ꞌmá, ꞌtếng ꞌcắm hảư sau đảy ꞌngớn ꞌmứn ꞌmá ꞌlọ, ꞌtếng sau đảy ꞌngớn sên. ꞌChính ꞌmá ꞌsắng ꞌsái ꞌmá, ba ꞌmá ꞌsắng ꞌsái ꞌtẹ ꞌnọ. Đảy hăng đảy cón sia, ꞌmí hăng ꞌmí cón ꞌpươn cón ꞌtan, ꞌpá ꞌnăng ꞌpá ꞌluống hảư au thỏi, ꞌcọ ꞌnọi hảư au ꞌquám ꞌmá ꞌlọ. Dú ꞌtáng ꞌnhá tỏng, dú sút tó, pay ꞌchẹ ꞌnhá ꞌnhá ꞌchuống, pay ꞌchẹ ꞌluống ꞌnhá khong. ꞌChí khong điêu khảu pít ꞌchạ ꞌnọ, ꞌchí khong điêu khảu pay, phi ꞌchí khảm, ꞌtáng ꞌtáng ꞌmá điêu pay đu, ꞌtẹ lai ꞌlắm lai. Phi ꞌchí khảm, ꞌtáng tua ꞌsúm pay cản, ꞌva cuông cá cốc cá phươn cá ꞌhướn cá dao. ꞌChăm pha điêu ꞌláo ꞌtạu ꞌnọ, kin đao ꞌnhá kin pao đi lai ꞌlắm ơi, ꞌnhá kin lai đi đuổi. Kin đao sống khuôn ꞌcứn, khớn khuôn hảư, sống khuôn khảu, ꞌmá ꞌmo pú ꞌmo. É dưn ꞌhụ chắng téng ꞌpán khảu ꞌmá ꞌlọ, é thảu é ké ꞌlam chắng téng ꞌpán. Téng ꞌpán kin ꞌmá so au thảu, téng ꞌpán khảu ꞌmá so au dưn. Téng ꞌmá điêu téng pák ꞌcợn hák cay, pák cay hák khuôn, hák khuôn hăng đăm, ꞌhướn ꞌhụ ꞌcắn đi sia cón. ꞌHí ꞌhướn ꞌhụ ꞌcắn nháư ꞌtẹ ꞌlọn ꞌhó, ꞌnáo lai. Báu lai hák khuôn, báu lai hák khuôn, báu lai táo à. ꞌMo kéng ꞌnhé ꞌnặm khảu, sặc đau ꞌmo đin ꞌnặm khuôn. Mái đi sia, ꞌlụk hák ꞌmá ha sia. ꞌMía ꞌpéng ꞌmá ꞌchoi, khảu cắp cai ꞌmá ha, khảu cắp pa ꞌtẹ ꞌhướn ꞌmá tỏn. Khuôn ꞌcọ dỏn song đảy ꞌmuôn ꞌmá ꞌlụk ꞌquá, ải ꞌlan quan ꞌpéng ꞌnọ ꞌchái ꞌnọ. Hák khuôn đảy khuôn ꞌchí ꞌmá ꞌlụk ꞌquá ꞌchái ơi, khuôn đảy khuôn ꞌchá ꞌmá ꞌlụk ꞌquá, đảy ꞌchá pay ꞌhọi ꞌcu ꞌmá ꞌlụk. Đảy ꞌpéng mú khuôn hua, khuôn hua tốc ꞌmứ pha ꞌmo ải, khảu sót ꞌchái cá cống ꞌmo ꞌmướng ꞌlụk ꞌquá. Hák khuôn đảy khuôn ꞌchí ꞌmá ꞌlụk, ꞌmí khuôn đảy khuôn ꞌchá ꞌmá ꞌlụk, đảy ꞌchí điêu au ꞌcu ꞌdiến ꞌmá ꞌlụk. ꞌChăm pha dú hỉ ꞌchí pên hák ꞌchái ꞌnọ, ꞌmặc hỉ ꞌchí pên chảy ꞌmế nao. É dưn ꞌmá ꞌtoi chảu, é thảu, é ké ꞌlẹo ꞌmá ꞌtoi ꞌmột kéng ꞌmo ꞌchái ơi. Khuôn báu ꞌmá ꞌvến ê khuôn ꞌchạ, thả ꞌvến ꞌmá khuôn sông, ꞌpan ꞌvến sông tốc ꞌnặm. ꞌChí ꞌchăm é thớng ꞌhướn, ꞌchính thang ꞌlụk ꞌpá ꞌhướn pên chảy, đảy chảu ꞌlụk ꞌcoi đin ꞌmá ꞌnọ. ꞌNéo ꞌmứ ꞌmo khắm ꞌnhá ké, ꞌpé ꞌmứ ꞌmo khắm ꞌnhá chảy, ꞌmo khắm đảy chăm ꞌnhá dú dưn thơm. Đảy ꞌchí điêu au ꞌcu ꞌdiến ꞌmá ꞌnọ, ơn lai chảu ꞌmá ꞌlạ ơn điêu. Chắng sam ꞌtưa chắng ꞌmá tắt, sam ꞌtưa ꞌmá chắng kẻo. ꞌChăm pha điêu khuôn khảu văng điêu ꞌnọ, ꞌmo ꞌmướng pay thó, khuôn khảu bó ꞌlụk. Thó au, ꞌchăm pha dú hóm đin hóm ꞌchá, ꞌchăm ꞌmo ꞌmướng pay can. Dú hóm đan hóm đăng ꞌmo ꞌmướng pay kít ꞌmá ꞌlụk. Khuôn báu hang báu lôm tắn đaư ꞌnị ꞌnọ, khuôn báu sống báu lăng tắn đaư. ꞌChí điêu au ꞌcu ꞌdiến ꞌmá ꞌlụk. ꞌChăm pha hua khuôn. Siêng ꞌmo khék đa ꞌmá ꞌlụk ꞌquá ha, siêng ꞌmo ha điêu tảu. ꞌNhắng dú nẳng hua ꞌlống ꞌhôn ꞌmếng ꞌnộc tắn đaư ꞌchái ꞌnọ. ꞌTan đaư sảng ꞌlống ꞌtan ꞌhôn ꞌváng ꞌhôn ꞌná ꞌlống ꞌmạy ꞌva ꞌnạ ꞌpi ók ꞌnọng ók chăm ꞌkính ꞌtan đaư. Siêng ꞌmo khék ꞌmá ꞌlẹo ꞌquá, siêng ꞌmo ha điêu tảu ꞌlẹo ꞌquá, đảy ꞌcú điêu ꞌkí ꞌdiến ꞌmá ꞌnọ. ꞌChọ ꞌva ꞌlụa tham tha ꞌmạy ꞌliếng ꞌmá ꞌlẹo, siêng tham căn ꞌmạy ꞌva ha ꞌlụa tham tha điêu ꞌcột ꞌtông thang siêng tham căn ꞌlống khút. ꞌChọ ꞌva khút nẳng hua ꞌlống ꞌhôn ꞌmếng ꞌnộc ók ꞌmá ꞌlẹo ꞌchái ơi, tỉ ꞌlống ꞌhôn ꞌmếng ꞌváng sảng ꞌlống ꞌtan ꞌhôn ꞌváng ꞌhôn ꞌná ꞌlẹo. ꞌLống ꞌmạy ꞌva ꞌnạ ꞌpi ók ꞌnọng ók chăm ꞌkính ꞌtan đaư. ꞌChọ ꞌva ók sia ꞌlống ꞌmạy ꞌva ꞌlẹo ꞌquá ꞌchái ꞌnọ, đảy ꞌcú điêu ꞌkí ꞌdiến ꞌmá ꞌlẹo, ók sia ꞌnạ ꞌnọng ók ꞌpi ók chăm ꞌkính ꞌlẹo, ơn lai chảu ꞌmướng ꞌláo ơn điêu. ꞌChọ ꞌva siêng tham tưa ꞌmướng ꞌláo điêu ꞌmá tắt, tham tưa ꞌmướng ꞌláo điêu kiu. Ók ꞌmo sai ꞌlẹo ꞌquá, ók ꞌmo ꞌví ꞌlẹo. Siêng ꞌmo khék ꞌmá ꞌmo ha điêu tảu. Tham sí khuôn pên cốc ꞌmá mết ꞌlẹo ꞌquá ꞌchái ꞌnọ, đảy ꞌcú điêu ꞌkí ꞌdiến ꞌmá. Hốc sí khuôn sai sai lai, tham sí khuôn ꞌmáng ꞌnạ, ha sí khuôn ꞌmáng lăng ꞌmá mết ꞌlẹo. ꞌChọ ꞌva khuôn cá cốc cá pên cá ꞌhướn cá dảo khuôn ꞌnhá ꞌhướn điêu. ꞌChọ ꞌva ꞌlụk ꞌmá ꞌlụk ꞌchái ꞌnọ, ꞌlụk ꞌnhính ꞌlụk khék ꞌlan thảu ꞌlan ꞌnái ꞌlan pú ꞌlan da báu ꞌmí pha ꞌháng pha ꞌlống chắng ꞌquá, báu ꞌmí pha sống pha lăng. Kiẻo căn nẳng ꞌchớ ꞌmắn ꞌmá ꞌlẹo, pắt căn nẳng ꞌchớ ꞌtố ꞌmá ꞌlẹo ꞌquá, kiẻo căn nẳng ꞌchớ ꞌtố ꞌnhó ꞌnhe. ꞌCú điêu ꞌkí ꞌdiến ꞌmá ꞌlẹo, khuôn phua điêu khuôn ꞌmía báu pay ꞌlụk ꞌnọi hỏi song đảy báu ꞌváng. Ơn lai chảu ꞌmướng ꞌláo ơn điêu, siêng tham tưa ꞌmướng ꞌláo điêu ꞌmá tắt, tham tưa ꞌmướng ꞌláo điêu kiu. Khuôn cá cốc cá pên cá ꞌhướn cá dảo báu ꞌmí pha ꞌháng pha ꞌlống ꞌtẹ ꞌnọ, báu ꞌmí pha sống pha lăng ꞌtẹ ꞌnọ, ꞌkí điêu ꞌcú ꞌdiến ꞌmá. Ơn lai chảu ꞌmướng ꞌláo ơn điêu. Tham sí bả ꞌlụk au ꞌcọ mết ꞌlẹo ꞌquá ꞌnhính ơi ꞌchái ꞌnọ, ꞌchá lai bả ꞌlụk pú su đé. Ai ꞌnọng chủm ꞌmú au ꞌcọ mết ꞌlẹo ꞌquá cá ꞌnhính cá ꞌsá cuông chủm cuông ꞌmú, ai ꞌnọng chủm ꞌmú ꞌcắn điêu. Ơn lai chảu ꞌmướng ꞌláo ơn điêu. ꞌChọ ꞌva ơi ꞌmáng đi ꞌcọ ꞌmá ꞌlẹo ꞌquá, đi ꞌmáng tay ꞌcốn hản mết chaư ók ꞌmá ꞌlẹo ꞌquá, đảy ꞌkí điêu ꞌcú ꞌdiến ꞌmá ꞌlẹo, ꞌhướn sả ꞌháu ha pay, ꞌhướn ꞌtáy ꞌháu ha khửn. Điêu ꞌtáng ha kin đảu ống ꞌtẹ ꞌnọ, phải ꞌtông ha kin ꞌmắn điêu kéng ham ꞌtẹ ꞌnọ. Ơn lai chảu ꞌmướng ꞌláo ơn điêu, lai ꞌcọ ꞌlẹo ꞌnọ ꞌhụ ꞌcọ ꞌlụk ꞌnhính ꞌlụk ꞌchái ꞌnáng ók mết ꞌlẹo ꞌquá. ꞌMái khảu pom hảư ꞌná kin khảu, nảu khảu tứm ꞌnón song ók mết điêu. ꞌCú điêu ꞌkí ꞌdiến ꞌmá ꞌlẹo ơn lai chảu ꞌmướng ꞌláo ơn điêu. ꞌChọ ꞌva điêu ꞌlụk hỉng ꞌlụk hảư ꞌcọ mết ꞌlẹo ꞌquá ꞌnhính ꞌnọ ꞌchái ꞌnọ đảy ꞌkí điêu ꞌcú ꞌdiến ꞌmá ꞌlẹo. ꞌSắn sa ꞌháu ha pay ꞌtẹ ꞌnọ ơn lai chảu ꞌmướng ꞌláo ơn điêu, ꞌhướn ꞌtáy ꞌháu ha khửn. Ha páo pí luông téng ꞌnặm khỏi ꞌcọ ꞌmá ꞌlẹo ꞌchái ꞌnọ dam ꞌnọ. Páo pí ꞌnọi téng ꞌnặm khuôn ók ꞌmá ꞌlẹo ꞌquá ꞌchái ơi đảy ꞌkí điêu ꞌcú ꞌdiến ꞌmá ơn lai chảu ꞌmướng ꞌláo ơn điêu. Báu ꞌchưa bảm ꞌchua ta ꞌtẹ ꞌlẹo ꞌchái ꞌnọ, báu ꞌchưa ná ꞌchua pú, báu ꞌchưa bảm ꞌchua dú ꞌchua kin, siêng ꞌmo khék ꞌmá ꞌlẹo ꞌquá, siêng ꞌmo ha điêu tảu ꞌlẹo ꞌchái ꞌnọ dam ꞌnọ. ꞌHướn sả ha pay đé, ꞌhướn ꞌtáy ꞌháu ha khửn, ꞌkí điêu ꞌcú ꞌmá ꞌmá ꞌlẹo. Siêng tham tưa ꞌlẹo ꞌmá tắt tham tưa ꞌmướng ꞌláo điêu kiu. Ơn lai chảu ꞌmướng ꞌláo ơn điêu. ꞌChọ ꞌva ꞌlẹo ống quan ꞌmá khảu ꞌcọ mết ꞌlẹo ꞌquá, khảu ké ꞌmá ngắn ꞌnọ ống kéng quan ók ꞌpọm. Ăn ꞌva thảu ꞌlẹo kéng ꞌnọm ꞌmá ꞌnọ ꞌtẹ ꞌlẹo. Ơn lai chảu ꞌmướng ꞌláo ơn điêu, siêng tham tưa ꞌlẹo ꞌmá tắt tham tưa ꞌmướng ꞌláo điêu kiu. Ơn lai chảu ꞌmướng ꞌláo ơn điêu. ꞌChọ ꞌva ꞌlẹo ꞌlẹo tảu ꞌnọ ꞌví ꞌchạ ꞌpá thưa tai sia ꞌlẹo ꞌchái ơi, ꞌví lai ꞌpá thưa kin ꞌhướn ꞌháu sia sai ꞌnịnh ꞌnọ. ꞌChọ ꞌva ꞌlẹo au khuôn khảu ꞌmú ꞌmo ꞌmá ꞌnị ꞌnọ, au khuôn khảu đa ꞌlịnh đa đá ꞌmo ủm ꞌmo sia. Sia khuôn khảu ꞌtiêm kin ꞌtiêm tô ꞌlẹo cắp, ꞌmá khuôn khảu ꞌtiêm kin ꞌtiêm tô ꞌlẹo mẳn. Sia khuôn khăm hảư ꞌvạu ꞌtiếu ꞌtáng hảư ꞌva ꞌvến ốp ꞌliệng ꞌnhắng lai ꞌtẹ ꞌlẹo ꞌnhính ꞌnọ ꞌchái ꞌnọ, ꞌvến tai ꞌliệng ꞌnhắng lăng ꞌtẹ ꞌnọ. Bến đôm chả phải mít mang khóa té ꞌló, bến phải chả hên tam hàng sai, chả phải phôm điêu đi chia con tái ꞌnọ. Chả phải mít điêu thỏn, chả bua ꞌnọn điêu kẻ điêu pốt. Phải ꞌva ꞌdiến ꞌmá kẻ, ꞌdiến ꞌva thẳng ꞌva hung ꞌmá kẻ, bến bắc sẽ năng khăn ꞌmá kẻ. Bến pắn sẽ năng phải ꞌmá kẻ, kẻ thiệt ꞌchưa năng con ꞌnọ, ꞌpéng ꞌnọ, tái ꞌnọ, kẻ thiệt con ꞌmá ꞌmứng ꞌnọ, ꞌnhính ꞌnọ, ꞌvịnh ꞌnọ. Kẻ mang nả điêu ꞌphắng, mang lăng điêu tốc, tốc mang lăng ꞌto sa, tốc mang nả ꞌto bung. ꞌDú đi kẻ ꞌtuốn ꞌláu ꞌmá ꞌló, ꞌdú báu kẻ ꞌtuốn ꞌnun ꞌmá ꞌló. ꞌKhớ ꞌmụ đi ꞌngớn cháo ꞌtạu kẻ, ꞌkhớ ꞌmụ tai ꞌngớn dua ꞌcọ kẻ, ꞌkhớ ꞌmụ tổ ꞌmụ luông ꞌngớn ꞌliang ꞌtạu kẻ ꞌtạu pốt ya. Chả ꞌmá ꞌkhớ song ꞌlô sam ꞌlô lăng ꞌmá ꞌcọ kẻ, ꞌkhớ sí ꞌlô lăng ꞌhướn ꞌtạu kẻ ꞌtạu pốt ya. ꞌKhớ đôm ꞌto ꞌme quái, ꞌkhớ tai ꞌto ꞌme chắng, ꞌkhớ quảng ꞌto luông ꞌhướn ꞌtạu kẻ. Kẻ sai khỏ ꞌmạy ꞌme ꞌló đảy, pé ꞌmạy ổ khỏ ꞌmạy pé ꞌsáo, ta đếp kin kin đê ꞌmứ ꞌtạu kẻ. ꞌMạy cảu ngả ꞌmá ꞌnhó, ꞌmạy cảu khỏ ꞌmá kẻ, kẻ chắng năm mẳn, kẻ chắng săn năm hỏm. Năm đi phải bến ó điêu ꞌnọ, năm ꞌló phải bến tai, kẻ khỏ tô khỏ kin ꞌnọ ꞌmá, kẻ khỏ chắng khỏ lai điêu đi. Khỏ tô khỏ kin ꞌnọ kẻ sa hỏng phải nả, lai khỏ ꞌhướn kẻ sa hỏng phải lăng. 30 ngỏi ꞌmứng đi bằng bé ꞌcọ kẻ, 80 ngỏi ꞌmứng đi bằng ꞌmười ꞌcọ kẻ, sau chân phải hàng pà ꞌtạu kẻ. Sau ꞌhua phải hàng én ꞌcọ kẻ, nhả cá bến kin con. ꞌChớ đăm con đăm háo sák sai ꞌtạu kẻ, ꞌchớ đăm ꞌmạy đăm bó sổ tô ꞌcọ kẻ, ꞌmạy tẳng hốc khả khả ꞌcọ kẻ. ꞌMạy tẳng hả khả ꞌcốn ꞌcọ kẻ, ꞌmạy sák ꞌchốn ti pha, ꞌmạy ả pá bun đin ꞌcọ kẻ. Kẻ ꞌtếng sửa năm bó, kẻ ꞌtếng sửa lo ꞌhướn, kẻ ꞌtếng sửa tin chuôn nả táng, té ꞌló ꞌnọ ꞌnáng ꞌmá đảy. Chả ꞌmá kẻ ꞌtếng ꞌhua ꞌme pay, kẻ ꞌtếng quái ꞌme thảu, ꞌmụ tai quái lót ꞌtạu kẻ ꞌtạu pốt ya. ꞌMụ ꞌnhá tai quái ꞌnhá lót té ꞌló ꞌnọ ꞌnáng ꞌmá đảy. Chả ꞌmá điêu ꞌlạ ꞌtạu ꞌnọ, kẻ ꞌtếng khảu ꞌhuống ꞌhại thuông nả, khảu ꞌhuống nả thuông nả. ꞌNộc kin cốc ꞌtạu kẻ, ꞌnộc kin pai ꞌtạu kẻ, tai ꞌcọ hák ꞌmắn. Tai ꞌmắn tai hố sổ tô ꞌtạu kẻ ꞌtạu pốt mết ꞌló ꞌnọ. Chả ꞌmá kẻ khỏ tô khỏ kin ꞌnọ ꞌmá, kẻ khỏ chắng khỏ lai điêu đi. Pán kin đi ꞌmá ꞌpưa ꞌkhớ tảu, pán khảu đi ꞌmá ꞌpưa ꞌkhớ ꞌmưa. ꞌKhớ ꞌmụ đi ꞌngớn cháo sắp ꞌmưa, ꞌkhớ ꞌmụ tai ꞌngớn dua sắp ꞌmưa, ꞌkhớ ꞌmụ tổ ꞌmụ luông ꞌngớn ꞌliang sắp ꞌmưa. ꞌKhớ song ꞌlô tham ꞌmá sắp ꞌmưa, ꞌkhớ tham ꞌlô sí ꞌlô đang ꞌhướn sắp ꞌmưa, ꞌkhớ đôm ꞌto ꞌme quái sắp ꞌmưa. ꞌKhớ tai ꞌto ꞌme chắng, ꞌkhớ quảng ꞌto luông ꞌhướn sắp ꞌmưa ꞌló ꞌnọ ꞌnáng ꞌmá đảy. Chả ꞌmá điêu ꞌlạ ꞌtạu ꞌnọ, ꞌnộc cáu kỉ chả hua sắp ꞌmưa, ꞌchua ꞌmá kỉ chả ꞌmá sắp ꞌmưa. Kỉ chả ꞌphướn ha, kin ái chả ꞌphướn khảu sắp ꞌmưa, ꞌnộc cáu chả pha tô sắp ꞌmưa. ꞌNụ ꞌhướn kin cáy ꞌnọ hảư ꞌquá bản hên tu kỉ ꞌnọn đin sắp ꞌmưa, hên ꞌlứa hên pên ꞌmụ sắp ꞌmưa. ꞌMụ thắt cổn ꞌmá ha, ꞌmá thắt cổn ꞌmá tô sắp ꞌmưa ꞌló. Khong pha ꞌmá khửn pha ꞌtáng ꞌlém, khong then ꞌmá khửn then ꞌtáng cáu, khong ꞌcọ ꞌhại pảu pú ꞌmá khửn sắp ꞌmưa. Chả ꞌmá điêu ꞌlạ ꞌtạu ꞌnọ, siếp siếp khửn pha hiêu sắp ꞌmưa, ꞌngú kiêu khửn chả hong sắp ꞌmưa. Chả pha sán cang ꞌhướn sắp ꞌmưa, quát chả sai đon hẳn sai sai, sai ꞌmá hẳn sai khơ ꞌmưa ꞌló. Sắp khơ khơ ꞌmá ꞌló ꞌnưng khơ, ꞌmá pha sen chua ꞌnhá ꞌlống. Khơ ꞌchí ꞌlống ꞌmá ꞌmướng pả ꞌmá luông táp só, pả ꞌmá ló táp ꞌtáng, táp ꞌtáng kỉ ꞌva ꞌlống ꞌcốn ꞌva khơ. Síp kỉ kỉ ꞌva hảư tảu, cáu pha ꞌnạp ꞌmá thong té lai ai ai ꞌnáng ꞌmá đảy. Chắc sai ꞌmá báu khuôn lăng. ꞌNé tảu ải ꞌháu ꞌva, ꞌla ꞌla ꞌla, ăn ꞌtáo lai, ꞌla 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 ꞌva, ẻn a ꞌlẹo ải. Táy ꞌquá lai ꞌlống ꞌnê, táy ꞌquá pé ꞌlống ꞌnê, ꞌphắng đi ꞌdiếng ꞌlống ꞌnê, đi tỏng pốc tỏng ꞌlống, pốc tỏng pốc tỏng kiang, ꞌquám ꞌhại ꞌphạ ꞌhua ꞌhế khảu nháư ꞌlống ꞌnê, ꞌla ꞌlẹo ải. Táy khí pé ꞌva ꞌhứa, bản chảu ꞌhứa pốc ải phú sung ꞌcọ ꞌlống. Chả tức chả hả pí ꞌlống đảy ꞌla ꞌva, ꞌhế chả ꞌto pí hẳn, hẳn ꞌnáng tốc ꞌtáng huông ꞌcốn chảu ꞌlế ꞌnọ. Chom ꞌva điêu kháo điêu ꞌlen ꞌhọt, chom sót lả ta thí ꞌlen song. Chắng ꞌlống ꞌhọt bản ꞌhế tốc ꞌtẹ ꞌhọt ꞌtái ꞌnọ, bản ꞌhô khuổi. Bằng ꞌhế hỏi ngả cháp, bằng ꞌhế cháp ngả bông, bằng ꞌhế sống ngả ꞌmá ꞌhế. Chom ꞌva điêu ꞌlá táo ꞌnọ. ꞌNọng ꞌnứa hả ꞌchí ꞌdặng khuôn hả? ꞌMá ꞌdặng ꞌquá. Chom ꞌva điêu ꞌlá táo ꞌnọ, ꞌmới ꞌva bản ꞌhế tốc ꞌcọ tứn ꞌnọ ꞌnọ, bản ꞌhô khuổi tứn ꞌnọ. Chom ꞌva điêu bằng ꞌhế hỏi ngả cháp ꞌtắn lơ tứn ꞌnọ, ải bản quan ꞌpéng ꞌnọ, bản ꞌhế cháp ngả bông ꞌtắn lơ tứn ꞌnọ. Bằng ꞌhế sống ngả ꞌmá ꞌhế ꞌtắn lơ tứn ꞌnọ ꞌtái ꞌnọ. Chom ꞌva ꞌme phát hỉn ꞌcọ tứn, ꞌme phát nhả, ꞌme phát ꞌphạ, phát ꞌvo ải khai. Chảu ꞌnén ꞌnặm ꞌnén phay, chảu ꞌnén cay ꞌnén bốc, ꞌnén ꞌnặm kin pák bốc, ꞌnén bốc kin cáy ꞌlội ꞌtố ꞌtố. Ăn lai chảu ꞌmáng ꞌla ăn điêu, ꞌcốn su báu ꞌcốn páu ꞌloi ꞌhế tốc ꞌhua huổi, su ới ꞌlẹo su báu ꞌlẹo ꞌla ꞌlẹo lai ꞌnê ꞌnọ. ꞌChí khỏi pê chảu báu chăm. ꞌQuám ꞌmặc ꞌquám báu ꞌtẹ ꞌviạk ꞌlẹo báu chuốm, ꞌkính cắp ꞌmướng dô pá dảo báu pang ꞌtái ꞌnọ ꞌpéng ꞌnọ, sia khăng ban ꞌnáng đi ꞌnọ. ꞌKính pang dô pá ꞌhướn báu hảu chắng pên, ꞌpéng ꞌcứn sai báu, tứn cáu ꞌnhắng sai khuôn, sai ꞌcứn cang pên ꞌtáng ꞌcứn hôn. Sai ꞌlua tên báu đi ꞌlua hí báu hóm ꞌtẹ ꞌlọ. Pên hạt pên hiêu, pên kiu phom ꞌlương, phom ꞌlương phom ꞌchí ꞌchoi, phom ꞌnọi phom ꞌchí ꞌchí ꞌtẹ ꞌlọ ꞌtái ꞌnọ. Kiên khảu báu ꞌtẹ ꞌquáng ꞌpá ꞌnê ꞌnọ, keo ꞌmá ꞌtẹ ꞌquáng ꞌpá, kin ꞌva ón ꞌcọ ꞌnón ꞌva ꞌnén. Chom ꞌva điêu ꞌlá táo ꞌnọ, phản ꞌnệt chảu chắng dản khỏi, ꞌchớ đảy ꞌhế tốc ꞌhua huổi, su ới, phản ꞌnọi ꞌcọ dản tai. Dản ꞌto ꞌnọ ꞌmen lai, dản ꞌto tai ꞌmen ꞌnặm ꞌtẹ ꞌnọ. ꞌNhắng ꞌmí ꞌlụk pay chảu ꞌlớng ꞌchớ, ꞌlụk ꞌnhính ꞌlụk ꞌchái chảu ꞌlớng ꞌcháo, báu ꞌmáng uối ꞌvạy chảu, ꞌlẹo ꞌchí chếp ꞌpéng phom ꞌtẹ lai, ai ꞌlẹo lai. Chó ꞌchá hum sửa pay sú ải ꞌlọ, thái sửa pay sú ꞌdiáng kéng ꞌmo ꞌtẹ ꞌlọ. ꞌDiáng chắng cộp ꞌliêu ꞌto, ꞌdiáng chắng cang ꞌliêu sai. Sú ꞌdiáng ꞌcọ báu ꞌmí phi hăng ꞌto ꞌlọ ꞌhế tốc ꞌhua huổi su ới ꞌnọ. Sú ꞌmo báu ꞌmí phi chắng pha. Chăm pha pé ꞌme pua ꞌme ꞌnáng ꞌlọ khả ꞌcóng hảư, sửa khả ꞌliêu ꞌme báu ꞌcóng hả, ꞌcóng sống pà têng hỏi. Khỏi têng ꞌchưa tang ꞌkính, khỏi ꞌmụ đi ꞌngớn ca, khỏi ꞌmụ tai ꞌngớn ꞌchua. ꞌKhiệt bóng ꞌnê ꞌchí nhương, ꞌdáng ꞌnê ꞌchí đi, khứ ꞌnê hom ꞌtáng ꞌmáng sai. Khảu ꞌchá hảu hók pú ꞌmá ti chảu, khỏi khảu ꞌmá ꞌnặm ꞌnạp quan ꞌmướng, đảy khỏi đi chăm ꞌngớn tang. ꞌChớ ꞌlẹo chảu ꞌmá sống đảy pà, ꞌlẹo ꞌchí ꞌmá sống thơng ꞌhọi, đảy khỏi ꞌlẹo ꞌchí ꞌmá sống thơng ꞌhướn ꞌnê. ꞌHá ꞌmá áp ꞌnặm ꞌlẹo ꞌva cai phê, pà pí ꞌlẹo ꞌva cai ꞌhế tốc ꞌhua huổi, ꞌpán khảu ꞌlẹo ꞌmá dai sia cón. ꞌPán đảy ꞌngai ꞌmá ꞌliệng ꞌtẹ lai, ai ꞌlẹo đảy. ꞌMới ꞌmưa bản ꞌhế tốc kin ꞌnị ꞌnọ, bản ꞌhô khuổi su kin ꞌnọ. Kin cáy nháư ꞌto dúng ꞌnọ ꞌhế tốc ꞌhua huổi su ới. Khả sung luông ꞌto hán kin ꞌnị ꞌnọ. Chom ꞌva điêu ꞌlá táo ꞌnọ, ꞌme phát hỉn báu kin, ꞌme phát nhả, ꞌme phát ꞌphạ, phát ꞌvo ải khai su kin. Chảu ꞌnén hả ꞌnén pháy kin ꞌmết ꞌnọ. Chảu ꞌnén sai ꞌnén bốc kin ꞌmết ꞌnọ, ꞌnén ꞌnặm kin pa bốc, ꞌnén bốc kin cáy ꞌlội ꞌtố ꞌtố kin ꞌnị ꞌnọ. Kin hả im ꞌtọng ꞌlứa, ꞌlứa ꞌtọng taư, ꞌtẹ lai, ai ꞌlẹo đảy. Chom ꞌva ꞌlẹo ꞌchu kin đa ꞌhụ, ꞌcoi kin tảu ꞌcoi dú lo ꞌhế tốc ꞌhua huổi ꞌchu ꞌới ꞌnọ, ꞌcoi tảu ꞌchu ꞌcoi ꞌnón. ꞌMé ꞌphạ ꞌlịn ꞌchu ꞌnhá khắm đa tha, ꞌmé ꞌphạ ꞌphạ ꞌchu ꞌnhá khắm đa cong. Đin ꞌhịp ꞌchu ꞌnhá té hên, đin đeng ꞌchu ꞌnhá té tha, ꞌnhọng nhả ꞌnọi ꞌnhá cong thăm. ꞌCoi kin tảu ꞌcoi dú tảu ꞌchu ꞌcoi ꞌnón, té ꞌlo ꞌnọ ꞌnọ đảy. Lai ꞌnọ ꞌviạk ꞌviạk ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmưa ai đảy sắp ꞌlẹo ꞌhụ ꞌlống ꞌnọ sia ꞌva ꞌnị ꞌtố ꞌhụ ꞌhuối té lai ai ꞌnọ đảy. Au khuôn khảu ꞌmú ꞌmọ ꞌpá ꞌlẹo ꞌquá, au khuôn khảu la đinh đăm ꞌmọ ꞌmọ sia. Sia khuôn khảu tiêm kinh tiêm tô ꞌlẹo ꞌcặt, ꞌmá khuôn khảu tiêm kinh tiêm tô ꞌlẹo ꞌmắn. Sia khuôn khăn ꞌmọ báu sia ꞌtáng té ꞌlo. Chắc sai ꞌmọ báu khuôn lăng. ꞌNé tảu ai ꞌháu ꞌva sắp ꞌtáng khảu ꞌpá ti té lai ꞌva ꞌva hảư khảu đông ti ꞌpá ꞌchạ. Pay ꞌchu đăm ꞌpá ꞌchạ cang kiêu, đăm ꞌpá hiêu cang ꞌtáng ꞌnị ꞌnọ ꞌna nao ai. ꞌNé tảu ai ꞌháu ꞌva chom ꞌpá ꞌlẹo kháo hiêu đen ꞌhụ, chom chót đa ta ti đen thong. ꞌCọ ri ꞌnua ꞌnua hế ꞌlẹo ꞌquá ꞌpo ꞌhế ꞌme ꞌnọ, cúp ꞌquá đón ꞌnón đin hế ꞌlẹo ꞌquá. ꞌNhắng tỏm hảư cá so ꞌmá đen, ꞌmạy cá khen cá ꞌva ꞌmá tít, tít mốc hảư, ꞌpo nả tít sai chaư sai có hảư, ꞌme tứn té ꞌnọ. Nẳng ꞌpá hiêu ꞌnộc khỏi lé. Chom ꞌva ꞌlẹo ꞌlạ ta ꞌnọ, ꞌmới ꞌmưa ꞌpo đăm ꞌpo quan dọn, ꞌme đăm ꞌme ꞌnáng ên, tứn ꞌnáng sia ꞌnáng sia hiếng ꞌmọ ꞌnị ꞌpo ꞌnọ ꞌme ꞌnọ. Đảy ꞌcú ꞌlẹo ꞌcú chén ꞌmá ꞌlo ꞌnọ ꞌnáo đảy. ꞌMá ꞌcốn đăm ꞌcọ ꞌlụk ꞌcọ ꞌnọ, púk đăm ꞌcọ tứn ꞌnọ. Ơn lai chảu ꞌmướng ꞌlạ ơn ꞌlẹo. ꞌMới ꞌmưa pú đăm pú quan hỏi, da đăm da ꞌnáng ꞌnị đăm. ꞌLu đăm ꞌlu ꞌnáng sên, tứn ꞌnáng sia ꞌnáng sia hiếng ꞌmọ ꞌnị ꞌcú sia ta hó lan ꞌnọ ꞌlụk ꞌnọ. Đảy ꞌcú ꞌlẹo ꞌcú chén ꞌmá ꞌlo ơn lai chảu ꞌmướng ꞌlạ ơn ꞌlẹo. Chom ꞌva ꞌlẹo ꞌlạ ta ꞌnọ, ꞌlung đăm ꞌlung quan pản. ꞌPa đăm ꞌpa ꞌnáng pản đăm ꞌnọ, ꞌlung đăm ꞌlung quan ꞌlo. ꞌPa đăm ꞌpa ꞌnáng hiêu, ꞌpa đăm ꞌpa ꞌnáng hiêu lan, ao đăm ao quan ꞌdệt. ꞌLúa đăm ꞌlúa ꞌnáng khuối ꞌnọ, ꞌlúa đăm ꞌlúa ꞌnáng nốt lan. Đăm cá cốp cá ꞌhướn ꞌcọ tứn mết ꞌlẹo ꞌquá, đăm cá ꞌhướn cá dao ꞌnọ. Đảy ꞌcú ꞌlẹo ꞌcọ ꞌcú chén ꞌmá ꞌcốn ꞌva ăn nả, nả ꞌcốn ꞌva nả đon. Ơn lai chảu ꞌmướng ꞌlạ ơn ꞌlẹo. 30 đăm ꞌhướn ꞌcọ tứn mết ꞌlẹo ꞌquá, 60 đăm ꞌhướn ꞌcọ tứn mết ꞌlẹo. ꞌCú ꞌlẹo ꞌcọ ꞌcú chén ꞌmá ơn lai chảu ꞌmướng ꞌlạ ơn ꞌlẹo. 30 pú tai thảu tứn mết ꞌlẹo đăm ꞌnọ. 90 ꞌva ta dưn ꞌcọ tứn, đô đôn báu ꞌmí ꞌmá, đô đa báu ꞌmí phua ꞌmí ꞌmía. Báu ꞌhứ báu hả ꞌnón quan, báu chắng cả cong ꞌnón ꞌhôm ꞌcọ tứn mết ꞌlẹo. Ơn lai chảu ꞌmướng ꞌlạ ơn ꞌlẹo, đăm cá cốp cá ꞌhướn cá ꞌhướn cá dao. Phi pá hiêu sú té ꞌnhá tứn dang da, phi pá ta ꞌnhá tứn dang da. Sú dú đi hăng khon, ꞌnón đi săng ꞌcốn săng ꞌcốn ꞌlẹo. Báu ꞌcốn sú ꞌnhá ꞌlụk, báu púk sú ꞌnhá tứn té ꞌnọ. ꞌCú ꞌcọ ꞌmá ꞌcốn mai ꞌlương kiẻo ꞌcốm hó, ꞌpo ók kin chăm ꞌnưa. Té ꞌnọ ꞌme ók ꞌnưa tắn ti chăm kin, ꞌcú ók ꞌnưa da ók ꞌnưa tắn ti chăm kin ꞌcú ꞌlo ꞌnọ. Chom ꞌva ꞌlẹo ꞌlạ ta ꞌnọ, phi pá hiêu ꞌcọ báu tứn dang da, phi pá ta báu tứn dang da, ơn lai chảu ꞌmướng ꞌlạ ơn ꞌlẹo. Chom ꞌva ꞌlẹo ꞌlạ ta ꞌnọ, ꞌcốn đăm báu ꞌcốn páo đăm ꞌmá, đao đăm báu đao đa, đao đa ên ꞌnị khỏi phi chảu báu chăm ꞌnị ꞌnọ. ꞌQuám ꞌnặc ꞌquám báu té ꞌphía ꞌlạ báu suôn, đăm pák hao tháo pá chính. Đăm song ꞌnáng sính ꞌquáng té ꞌquáng, té ꞌlo đu ꞌchái chảu, đu ꞌnọ đan ꞌchái chảu. Đan pay chảu, đu pay chảu, nó ók ót ꞌchẹ phai, đu ꞌtáng ải tứ ꞌchớ, đu ải đu ꞌpo tứ ꞌhướn chảu lo. ꞌTo ꞌma ải ꞌlan quan ꞌpéng ꞌnọ, sia khắm bản ꞌnáng, ꞌvịnh phua ꞌmía ꞌhướn điêu, cá ꞌcọp cá ꞌphướn cá ꞌhướn cá dảo. ꞌKính cắp sia dô pay dảo báu bang, ꞌtẹ đảy ꞌnặn ꞌtẹ, ꞌkính bang dô pay ꞌhướn pay hảu. ꞌTo chắng pên sai ꞌcứn cang pên ꞌtáng ꞌcứn ꞌhung, sai đua tủn báu đi ꞌnẹ ꞌnọ, sai đua hí báu hóm. ꞌChếp ꞌhua ꞌcọ ꞌmáu ꞌlẹo ꞌtẹ lo ꞌchái ꞌnọ, ꞌchếp cảu chả ꞌcọ ꞌmáu ꞌnón, kin báu ón ꞌcọ ꞌnón báu nẻn. ꞌTo ꞌva điêu ꞌlạ ꞌtẹ ꞌnọ, ꞌnón ꞌcứn phăn báu ꞌmá, ꞌtẹ đảy ꞌchái ꞌnọ, nả cáy phăn báu đi, ꞌtẹ lo đu pay đu ꞌchái chảu. Phăn kin khảu ꞌtáng ꞌphướn, phăn ꞌnón ꞌhướn ꞌtáng hỏng. Phăn ꞌchí bong cám chăm ꞌhuột ꞌhuống ꞌnẹ ꞌnọ, ꞌnón ꞌcứn phăn pha khả, nả cáy phăn pha ꞌlống, phăn têng ꞌcum đảy khả. Phăn ꞌchí ꞌmá đảy ꞌchếp cá ꞌmứa bôn, phăn đảy ꞌcốn pảu nẳng ꞌtú ꞌnẹ ꞌnọ, phăn hả ê, phăn báu đi ꞌtẹ ꞌnọ. ꞌTo ꞌva kin khảu báu ꞌchẹ quảng bá lo, ꞌchọ ꞌmá ꞌlẹo báu ꞌchẹ quảng ꞌcọ kin báu ón ꞌnón báu nẻn. ꞌTo ꞌva ꞌchếp ꞌtẹ ꞌhua ꞌlống bá lo ꞌchái ꞌnọ, ꞌchếp ꞌtẹ ꞌva ꞌlống điêu, ꞌchếp ꞌcum ꞌtong ꞌnọi khỏi, ꞌtong đuông, ꞌchếp ꞌhua ꞌnón ꞌmá ꞌtong ꞌhua đong ꞌmá tam ꞌlẹo ꞌnọ. ꞌChếp quảng ꞌlẹo ꞌteng ók ꞌlẹo ꞌnọ, đu ꞌchái chảu ꞌlẹo ꞌnọ, ꞌchếp ꞌnọ ꞌlẹo ꞌteng khảu, pên ꞌhặc pên hiêu, pên hiêu khom ꞌlương. Khom ꞌlương khom ꞌchí ꞌchoi, khom ꞌnọi khom ꞌchí ꞌchí ꞌtẹ lo ꞌnọ ꞌchái ꞌnọ, pên ꞌmặc pên ꞌhứa, ꞌcọ kéng sai báu ꞌmá, ꞌnhó kéng khua báu pên. ꞌTo ꞌva điêu ꞌdệt hăng ꞌlẹo báu đảy, cáy hăng báu pên, khai báu ꞌmá, tha báu ꞌmắn. Điêu ꞌtáng ꞌlẹo tỏng đú sút ꞌto, khong ăn hả ꞌnhắng ꞌpán ăn hả ê. ꞌTo ꞌva điêu ꞌlạ ꞌtẹ ꞌnọ, tẻng ꞌmá quái ꞌcọ báu ꞌmá, tẻng chang ꞌmá báu ꞌpẹ lo ꞌchái ꞌnọ, điêu khảu hay báu pên, khảu hay báu ꞌmá. Khảu ꞌná báu pên, khảu ꞌná ꞌhuống ꞌcọ ꞌmướng ꞌlam, ꞌnộc kin cốc ꞌmá lo, ꞌnộc kin pay, ꞌnhắng tai ꞌcọ hăm hăm. ꞌNhắng tai ꞌmán tai hô sô tô ꞌtẹ lo. Phả ꞌnép chắng dản khỏi, phả ꞌnọi chắng dản tai, dản ta lo tém lai ꞌtẹ đảy lăm, dản ta tai bến lăm ꞌnẹ. ꞌNhắng ꞌmí đu pay sau ꞌlớng ꞌchớ, đu ꞌnhính đu ꞌchái sau ꞌlớng ꞌchạu, báu bang ꞌvạy ꞌva chảu ꞌchí ꞌchếp kéng khom ꞌtẹ lai, ai ꞌnáo lai. Chảu chắng ôm sia pay ꞌchu ải ꞌnọ ꞌchái ꞌnọ, thái sia pay ꞌchu dang kéng ꞌmo, ꞌchu dang, ꞌlăng ꞌcọ ꞌviạk ꞌto, chắng ꞌchung cang ꞌlẹo sai. ꞌChu dang ꞌcọ báu ꞌmí phi hăng ꞌto lo, ꞌchu ꞌmo báu ꞌmí phi chắng pha. Cốc ta báu ꞌmí ꞌphướn, cang ꞌhướn báu ꞌmí lăm. ꞌNhắng ꞌmí ꞌpo lăm ꞌpo quan dọn, ꞌme lăm ꞌme ꞌnáng ên. Ta ꞌmá pú lăm pú quan hỏi, đa lăm đa ꞌnáng ê lo ꞌnọ, đu lăm đu ꞌnáng sên. Chom ꞌva điêu ꞌlạ ꞌtẹ ꞌnọ, ꞌnhắng ꞌmí lăm cá cốc cá ꞌphướn cá ꞌhướn cá dảo, chắng păn ꞌcứ đom ꞌlống hả. Păn ꞌcứ tai ꞌcứ ꞌkính ꞌlống hảư, ꞌcứ đom ꞌlống ꞌchương ái ꞌtẹ ꞌnọ, ꞌcứ tai ꞌlống ꞌtiang ꞌkính ꞌtiang lăng nả thái ꞌtẹ lai, ai ꞌnáo lai. Chom ꞌva điêu ꞌnhắng hơng đu pay hảư, chảu ꞌphắn ꞌnhắng ꞌtẹ lo, chắng đu ꞌchái ꞌphắn ꞌnhắng. Hơng đan pay ꞌphắn ꞌnhắng, chắng đan ꞌchái ꞌphắn ꞌnhắng, phat au pay ꞌtếng ꞌhọi, khỏi ꞌtếng ꞌchớ pang hơng, khỏi pang hơng pang chắng ꞌmá hảư. Khỏi ꞌmự đi ꞌngớn dáo ꞌtẹ ꞌnọ, khỏi ꞌmự tai ꞌngớn dua ꞌtẹ lo. ꞌNhắng ꞌmí ꞌpé ꞌme pua ꞌmí ꞌnáng dưa hả, ꞌcóng hảư sia khá ꞌlẹo, ꞌme bảu ꞌcóng hả, ꞌcóng tôm pay ꞌtếng ꞌhọi. Khỏi ꞌtếng ꞌchớ tang kin, khỏi ꞌmự đi ꞌngớn dáo, khỏi ꞌmự tai ꞌngớn dua, ꞌnhắng ꞌmí pú then thảu. ꞌNhắng ꞌmí chảu then ꞌcứ ꞌpưa luông ꞌtẹ lo ꞌnọ ꞌnáng lai. Hả lo pay ꞌtếng ꞌhọi, khỏi ꞌtếng ꞌchớ tang kin, khỏi ꞌmự đi ꞌngớn dáo, khỏi ꞌmự tai ꞌngớn dua. ꞌChớ ꞌcóng ꞌnị ꞌchí ꞌnhắng, ꞌchăng ꞌnị ꞌchí đi, phi ꞌnị ꞌhọn chắng ꞌmáng sai. Chảu chắng au ꞌhọp pú ꞌphắn ꞌpi chảu, ꞌquái khảu ꞌphắn ꞌnặp láp quan ꞌmướng, đảy khỏi đi chảu ꞌmứa tang, ꞌchí ꞌhạu chảu ꞌmứa chốn ꞌnị. Đảy pák ꞌchí ꞌmứa chốn thơng hỏi, đảy khỏi đảy ꞌchí ꞌmứa chốn thơng ꞌhướn, ꞌtẹ ꞌlo ꞌnọ ꞌlẹo đảy. ꞌMá ạp ꞌnặm ꞌlẹo bác cai ꞌchí, pá ꞌpi ꞌlẹo bác cai lăm, bác cai lăm pá chák cang kiêu, bác cai lăm pá hiêu cang ꞌtáng, ꞌtẹ ꞌlo ꞌnọ ꞌlẹo đảy. ꞌPan khảu ꞌlẹo ꞌmá dả ꞌhế, ꞌpan ꞌhế ꞌngai ꞌmá ꞌliệng, ꞌtẹ lai ꞌlẹo đảy. ꞌMưa lăm pá chák cang kiêu, lăm pá hiêu cang ꞌtáng, ꞌpo ók kin chăm ꞌnưa. ꞌMẹ ók ꞌnưa ꞌtắn ti chăm kin ꞌlụk ới, ꞌmưa nả khảu ꞌpan ꞌhụ ꞌsẹt ꞌquá, ꞌmưa nả khảu ꞌpan ꞌhụ ꞌsuối ꞌhuối. ꞌTọ ꞌmá ꞌlẹo ꞌpo lăm ꞌpo quan dọn, kin ꞌnị ꞌnọ, ꞌmẹ lăm ꞌmẹ ꞌnáng ên, kin ꞌnị ꞌnọ. ꞌLụk lăm ꞌlụk ꞌnáng sen, kin ꞌnị, kin ꞌhụ ꞌnhắng ꞌtọ chuông ꞌnị ꞌlụk ꞌnọ. ꞌPo ꞌnọ ꞌmẹ ꞌnọ kin ꞌhụ ꞌluống ꞌtọ lòng, ꞌtẹ ꞌlo. ꞌTọ ꞌmá ꞌlẹo ꞌlạ ꞌtáng ꞌnọ, kin hả ꞌin tóng ꞌlứa ꞌlứa tóng chaư. ꞌLung lăm đon ꞌnọ. ꞌLung lăm ꞌlung quan bản ꞌcọ kin, pá lăm pá ꞌnáng bản ꞌcọ kin ꞌlẹo. ꞌTọ ꞌmá ꞌlung lăm ꞌlung quan ꞌlẹo, pá lăm pá ꞌnáng ꞌhiế, pá ꞌnáng ꞌhiế kin ꞌlẹo. Au lăm au quan ꞌdệt, ꞌlúa lăm ꞌlúa ꞌnáng ꞌchí, ꞌlúa lăm ꞌlúa ꞌnáng ꞌnốt, lăm cá cốc cá ꞌphướng kin mết, cá ꞌhiến cá dao. ꞌTọ ꞌmá ꞌlẹo pá ꞌcọ kin ꞌhụ ꞌnhắng ꞌtọ chuông ꞌhụ ꞌluống ꞌtọ lòng, mết ꞌnọ ꞌnhắng ꞌcứa kiêu, kiêu ꞌchí ꞌhôm báu ꞌa kin ꞌnọ ꞌpứng ta hẳn kin đi, ꞌpứng đi hẳn khua mớn kin ón kin ꞌnọ. Tỏn khó thảy ꞌnọi kin ón bản ꞌmắn, kin ꞌtọ khảu ꞌháng ꞌmá tỏn chảu, khảu ꞌmá tỏn ꞌpo tỏn ꞌme tỏn pú tỏn đa tỏn pả tỏn ꞌnung tỏn ao tỏn ꞌlúa kin ꞌnọ. Khảu cốc ꞌchó ꞌnọ hảư căm nẳng seng ꞌcọ kin. ꞌNhá ꞌva khay báu ꞌhụ đon ꞌnọ, ꞌnhá ꞌva khay báu ꞌnghín, sú ꞌnhá ꞌtáng pák pên ꞌnọ, ꞌnhá tó phủ chảu sửa. Cô đốp lai chắng ꞌmá, đốp chảu đốp ꞌmá chắng chảu, cô nả báu chắc thảy ꞌnị ꞌnọ, ꞌhuốk nả báu chứ phay. Khả ꞌchọ kin ꞌlún kin pun đa ꞌchọ, kin cón ꞌcọ kin, ꞌtẹ lai ꞌlẹo đảy. 30 lăm ꞌhướn ꞌcọ kin mết ꞌlẹo ꞌquá, 60 lăm ꞌhướn ꞌcọ kin mết ꞌlẹo ꞌquá. 30 pú tai thảu, 90 ta tai ꞌdứn kin mết. ꞌLụk ꞌlụn báu ꞌmí ꞌmá, ꞌlụk lả báu ꞌmí phua ꞌmí ꞌmía kin mết ꞌlẹo ꞌnọ. ꞌMá ꞌhứ báu hảư ꞌnón ꞌquá, báu chắng cả ꞌcóng ꞌnón ꞌhốm kin mết. Lăm cá cốc cá ꞌphướng cá ꞌhiến cá dao kin mết ꞌtẹ ꞌnọ, kin hả ꞌin tóng ꞌlứa ꞌlứa tóng chaư. Kin đao ꞌnhá kin páo đi lai lăm ꞌhế, ꞌnhá kin lai đi đuôi. Kin đao sống quan kin, kin quan hảư, sống quan thảu ꞌmá ꞌmo ꞌmứa ꞌmo. Chăm ꞌmá é kin ꞌlẹo ꞌlụk chắng téng ꞌphắn thảu, ꞌmá ꞌlẹo é thảu é ké lăm chắng téng ꞌphắn kin. Téng ꞌphắn kin ꞌmá so au thảu, téng ꞌphắn thảu ꞌlẹo ꞌmá so au kin. Téng ꞌmá ꞌlẹo téng pák kin hả cai, pák cai hả quan, hả quan nẳng đăm pá chák cang kiêu, sia cón lăm pá hiêu cang ꞌtáng, ꞌtẹ ꞌlo ꞌnọ ꞌlẹo đảy. Báu lai hả quan, báu lai hả quan, báu lai táo hả. ꞌMo keng ꞌhế ꞌnặm khảu, chảu ꞌtạu ꞌmo đin ꞌnặm quan. Lai hỉ sửa ꞌmí ꞌhặc ꞌmá hả, sửa đu pay đu ꞌchái ꞌmá ꞌchoi khảu, ꞌmá ꞌchoi ꞌmá hả khảu cắp pá té ꞌhướn ꞌmá tỏn. Quan ꞌcọ dọn, song lai ꞌmá ꞌmá ꞌlọ ꞌpéng ꞌnọ ꞌchái ꞌnọ. Hả quan đảy quan ꞌsê ꞌmá ꞌlọ ꞌquá, hít quan đảy quan sa ꞌmá ꞌlọ ꞌquá. ꞌKi đao ꞌcú ꞌdiến ꞌmá ꞌlọ đảy sa pay ꞌhọi ꞌcú đảy té ꞌmú quan hua. Quan hua tốc ꞌmứ khua ꞌmo ai ꞌlọ ꞌquá khảu só ꞌchái cá cóng ꞌmo ꞌmướng báu ꞌnọ. Đảy ꞌki đao ꞌcú ꞌdiến ꞌmá ꞌlọ. Quan ꞌva ꞌmá ꞌlế ꞌnị quan cha thả ꞌlế ꞌnớ quan sông. Ba ꞌmướng công tốc ꞌnặm, chăm é thơng ꞌhướn ꞌchái ơi. Tính mạng dô pay ꞌhướn pên sảy, đảy tảu đéo ꞌcọ ꞌlính ꞌmá ꞌnọ. ꞌMí ꞌmo khắm ꞌnhá chếp, ꞌlẹo ꞌmí ꞌmo khắm ꞌnhá sảy, ꞌmo khắm đảy ꞌchớ ꞌnị đéo dô ꞌdến hên. ꞌMá khảu ꞌmo pá ꞌquá, ꞌmá khảu la ꞌmo ủm ꞌmo sia ꞌlẹo ꞌquá. Ơn lai chảu ꞌmá la ơn ꞌlẹo, bók ꞌcú tắng ꞌcó la ꞌlẹo, ꞌchí song chó song khen la ꞌmá. La ꞌmá sắng chum ꞌquá, chum ꞌmá sắng chum ꞌmá ꞌlẹo ꞌnọ. ꞌCọ ꞌlẹo ꞌcú ꞌchiến ꞌmá ꞌlẹo. Chắng sam ꞌtưa ꞌlẹo ꞌmá tắt sam ꞌtưa ꞌmá chắng kẻo. Chó ꞌmá ꞌlẹo ꞌlẹo ók sia hua ꞌlống ꞌhôn ꞌméng ꞌnộc, ꞌpi ꞌlống ꞌhôn ꞌméng ꞌmáng, sam ꞌlống căn ꞌhôn ꞌluống ꞌhôn ꞌná ꞌlẹo. ꞌLống mai ba ꞌnạ, ꞌlẹo ꞌpi ók ꞌnọng ók chăm kin tắn đaư. Chăm ꞌmo khék ꞌlẹo ꞌmá mết chăm ꞌmo ha ꞌlẹo tảu. ꞌCọ ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchiến ꞌmá ꞌnọ. Chắng sam ꞌtưa chắng ꞌmá tắt sam ꞌtưa ꞌmá ꞌlẹo kẻo, khuôn ꞌva hang ꞌva lông, khuôn ꞌva sống ꞌva lăng ꞌlẹo ꞌnọ. Ơn lai chảu ꞌmá la ơn ꞌlẹo. Khống chaư ꞌnặm, khống chaư pák, khống chaư ꞌná, khống chaư khảu, ók ꞌmo chaư ai ꞌmo ꞌví ꞌlẹo. Ók sia đăm pát ꞌchá khang kiêu. ꞌCọ ꞌlẹo ꞌcú ꞌchiến ꞌmá ꞌlẹo, ók sia đăm pá ꞌhiếu cang ꞌtáng. Ơn lai chảu ꞌmá la ơn ꞌlẹo. Khuôn cá cóp cá ꞌphươn cá ꞌhướn cá chảu, ꞌmá ꞌva khuôn ꞌmía ꞌhướn ꞌlẹo sú ꞌnọ. Chắng ꞌmo khék ꞌlẹo ꞌmá mết ꞌlẹo, ꞌnọ ꞌnị ꞌnọ ꞌmo ha ꞌlẹo tảu ꞌlẹo, cá cóp cá ꞌphươn cá ꞌhướn cá chảu. Báu ꞌmí pha hang pha lông, báu ꞌmí pha sống pha lăng chắng ꞌquá. Chắng sam ꞌtưa ꞌlẹo ꞌmá tắt sam ꞌtưa ꞌmá ꞌlẹo kẻo. ꞌLụk pay ꞌlụk ꞌchái, ꞌlụk ꞌnhính ꞌlụk khay, lan thảu lan ꞌmá lan pú lan da. Báu ꞌmí pha hang pha lông ꞌtẹ ꞌnọ. ꞌCọ ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmá ꞌmá ꞌlẹo, báu ꞌmí pha sống pha lăng. Chắng ꞌmo khék ꞌlẹo ꞌmá ꞌmo ha ꞌlẹo tảu ꞌlẹo. Ơn lai chảu ꞌmá la ơn ꞌlẹo, kiẻo căn nẳng ꞌchớ ꞌmá pắn căn nẳng ꞌchớ ꞌthua ꞌmá ꞌlẹo. Kiẻo căn nẳng ꞌchớ ꞌthua ꞌnọ ꞌnị, khuôn pua ꞌlẹo khuôn ꞌmía ꞌva pay ꞌnị ꞌnọ, ꞌlụk ꞌnọi hỏi song đảy ꞌva ꞌva. Ơn lai chảu ꞌmá la ơn ꞌlẹo, khả ꞌcọ ꞌmá sia chếp ꞌpá mai, ꞌmá sia sảy ꞌpá pao ꞌmá ꞌlẹo. ꞌMá sia dên kéng ha ꞌchớ ꞌchí đam năm ꞌmá ꞌlẹo. Ơn lai chảu ꞌmá la ơn ꞌlẹo. Đảy ꞌnáng đi ꞌcọ ꞌmá ꞌlẹo ꞌquá, ꞌpi ꞌnáng té ꞌcốn han mết chaư ꞌcọ ꞌmá ꞌlẹo. ꞌCọ ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchiến ꞌmá ơn lai chảu ꞌmá la ơn ꞌlẹo, lai ꞌcọ ꞌhụ ꞌcọ. ꞌLụk ꞌnhính ꞌlụk ꞌchái ꞌquái khảu ꞌcọ ꞌmá hảư ꞌná kin khảu, nảu khảu ꞌsịn ꞌmóng song ók mết ꞌtẹ ꞌnọ. ꞌLụk hỉn ꞌlụk hảư ꞌcọ ók mết ꞌnọ, ꞌnhính ꞌnọ ꞌchái ꞌnọ, báu ꞌmí pha hang pha lông pha sống pha lăng săng ꞌnị. ꞌCọ ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchiến ꞌmá ꞌhướn sa hák pay đé ꞌnhính ꞌnẹ ꞌchái ꞌnọ, ꞌhướn ꞌpáy ha kin. ꞌChéo ta ha kin lảu ống ꞌnẹ, phải tông ha kin ꞌpán ꞌchéo kéng ham. Ơn lai chảu ꞌmá la ơn ꞌlẹo. Chảu ꞌmá ꞌlẹo ꞌlá ta ꞌnọ, pha páu ꞌpi ꞌluống téng ꞌnắm khỏi, au ꞌmá ꞌlẹo ꞌquá ꞌchái ꞌnọ, dản ꞌnọ. Páu ꞌpi ꞌnọi téng ꞌnắm khuôn ꞌcọ ꞌmá ꞌlẹo ꞌquá ꞌchái ơi, ók sia đăm pát ꞌchá khang kiêu sau ꞌnọ. Ơn lai chảu ꞌmá la ơn ꞌlẹo, ók sia đăm pá ꞌhiếu cang ꞌtáng, chắng sam ꞌtưa ꞌlẹo ꞌmá tắt sam ꞌtưa ꞌmá ꞌlẹo kẻo. Ơn lai chảu ꞌmá la ơn ꞌlẹo. Chảu ꞌmá ꞌlẹo ꞌlá ta ꞌnọ, 30 ba ꞌlụk au, sau ꞌcọ mết ꞌnọ, ꞌnhính ꞌnọ ꞌchái ꞌnọ, sau ải ba ꞌlụk pú sú đé, ải ꞌnọng chum ꞌmú ók au. Ơn lai chảu ꞌmá la ơn ꞌlẹo, cá ꞌnhính cá sau cuông chum cuông ꞌmú, ải ꞌnọng chum ꞌmú ꞌcắn điêu ók mết ꞌlẹo. Ông pán ꞌmá phảu, thảu ké ꞌmá ngắn, ông kéng quan đó pom, thảu ꞌlẹo kéng ꞌnóm ꞌmá ꞌnọ ꞌlẹo ꞌquá, ꞌpọt ꞌTáy ꞌháu ꞌmáng nả ꞌlẹo ꞌquá. Sa ꞌmáng ꞌvinh kéng bôn, ta ꞌmướng bôn cắp bôn, ꞌpọt ꞌTáy ꞌmáng đôm ók mết. Ơn lai chảu ꞌmáng ꞌlẹo ơn ꞌlẹo, ꞌmí kiả pán ꞌhứa tai. ꞌMí lai pán ꞌhứa dên ꞌhứa nao sia sảy, au khuôn khảu ꞌmú ꞌmo ꞌpá, au khuôn khảu la ꞌlính la ꞌlá ꞌmo ủm ꞌmo sia. Sia khuôn khảu ꞌtiám kin ꞌtiám tô ꞌlẹo ꞌtan, ꞌmá khuôn khảu ꞌtiám kin ꞌtiám tô ꞌlẹo mẳn, sia khuôn khăn ꞌmo ꞌlẹo ꞌtan. Ha ba ꞌvến ꞌnôm ꞌliệng ꞌnhắng mai, ꞌvến tai ꞌliệng ꞌnhắng lăng, ꞌvến ꞌnôm chắp pha ꞌmí ꞌmáng khoa ꞌtẹ ꞌlẹo ꞌchái ơi, ꞌnhính ꞌnọ ꞌvến tai chắp ꞌmí tam ꞌmáng ꞌchái. Chắp pay phôm điêu đít, chắp mết điêu ꞌnọ, chắp pay ꞌmí điêu thon, chắp ꞌvọn ꞌhọn điêu kẻ điêu pốt, kẻ ꞌmáng nả điêu ꞌpắng, ꞌmáng lăng điêu tốc ꞌtẹ ꞌnọ. Tốc ꞌmáng lăng ꞌto sa, tốc ꞌmáng nả ꞌto bung, dú đi ꞌcọ tuốn ꞌnáo, dú báu ꞌcọ tuốn ꞌnun ꞌnọ, ꞌnọ ꞌnhính ꞌnọ ꞌchái ꞌnọ. ꞌTo ꞌmá kẻ khó tô khó kính ꞌnọ, ꞌmáng khó chảng khó đáy điêu đi. ꞌPán kin đi ꞌmá ꞌpứa khớ tảu, ꞌpán khảu đi ꞌmá ꞌpứa khớ ꞌmưa. Khớ ꞌmụ đi ꞌngớn cá chắp ꞌmưa, khớ ꞌmụ tai ꞌngớn dua chắp ꞌmưa, khớ ꞌmụ tô ꞌmụ luông ꞌngớn điếng chắp ꞌmưa đo ꞌnọ ꞌnọ đảy. Khớ ꞌlốm ꞌto ꞌme quái, khớ tai ꞌto ꞌme chắng, khớ quảng ꞌto luông ꞌngớn chắp ꞌmưa, khớ song đô sam đô lang ꞌmá chắp ꞌmưa. Khớ ꞌsị đô lang ꞌngớn chắp ꞌmưa, ꞌtẹ lo chom ꞌva điêu ꞌlá ꞌtạu ꞌnọ, ꞌnộc cáu khỉ chắp hua chắp ꞌmưa, thua lang khỉ chắp ꞌva chắp ꞌmưa. ꞌSị ꞌhịt chắp ꞌhướn ꞌngai chắp ꞌmưa, ꞌchí ꞌngai chắp ꞌhướn khảu, ꞌnộc cáu chắp ꞌmá tu chắp ꞌmưa, ꞌnụ ꞌhướn kin cáy ꞌnọi. ꞌPá ꞌva tiên chú ꞌchí ꞌnón đin chắp ꞌmưa, hên ꞌtẹ đảy pên mú chắp ꞌmưa, mú thắt cổn ꞌmá ha. ꞌMá thắt cổn ꞌmá sô chắp ꞌmưa ꞌnọ, chếp chếp khửn sau hiêu. Pha hiêu chắp ꞌmưa, ngú kiêu khửn pha hong chắp ꞌmưa. Ta pha phán cang ꞌhướn chắp ꞌmưa, khong pha ꞌmá khửn pha đắc ꞌlen, khong then ꞌmá khửn then săng cáu. Họ khơ hai pảu cú ꞌmá thớt, quát ꞌchớ sai đón hẳn sai tai, sai đá hẳn sai khơ ꞌmưa lo. Chắp khớ khửn ꞌmá bô nưng ơm, tưng ꞌmá pha then tua nhá rông. Khơ ꞌchí ꞌlố ꞌmo ꞌmướng pả ꞌmá thuang tắp só, pẳm ꞌmá ló tắp ꞌtáng, tắp ꞌtáng ꞌpi ꞌva ꞌlống ꞌmướng ꞌmá cơm. ꞌChí ꞌpi ꞌchí ꞌva tảu, cáu pha ꞌnáng pha thong, ꞌtẹ lo ꞌnọ ꞌnáo đảy. Dắt san sa ꞌmo báu khuôn lăng. ꞌNé tảu ây ꞌháu ꞌva, đa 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 ây. ꞌNé tảu ây ꞌháu ꞌva, chom pha điêu ꞌlá ꞌtạu ꞌnọ, kháo điêu ꞌlen ꞌhọt, chom sót đảo ta thí ꞌlen thong. Căng ꞌhọt sửa tô tảu kin cáy hang phưa, sửa tô nưa kin mô hang đảo. Pú ꞌchưa pú hua kháo ꞌtẹ ꞌnọ, ao đuá pú hua đón, sính quáng điêu tai thảu. Cáu quáng điêu tai dú ꞌnặn ꞌnọ, pá ti pá ꞌláo ꞌviệt ꞌnáng, ti pá cá ꞌviệt bản. Ti pá san ꞌtáng hua ꞌdệt ꞌmướng, pá đom cá đin ꞌnáng, pá tai cá đin bản, pá can cá đin ꞌmướng, ꞌtẹ lo. Ta ꞌmá bón ꞌchí dưn pông pê chảu, bón ꞌchí thảu pông pê ꞌnáng ꞌnị ꞌnọ, ó ꞌnáng bong sả hàn, ó ꞌnáng cán sả tiên. Tó lắc nhà ꞌleng ꞌluống, ꞌháu tó lắc ꞌluống ꞌleng chang, ꞌháu đé khảu san ꞌcọ nô, ꞌháu lo khảu cốc ꞌcọ ꞌluống. Khảu ꞌhuống ꞌcọ chang ꞌcọ ꞌmá, chang ꞌmá kin khảu cá sí sao, ꞌluống cón kin khảu khảu ꞌnáng chom. Kin ha nả ꞌluống ꞌmạy ha đảy ꞌluống ꞌleng, ha ꞌmí ꞌhéng dông dẳng chắp pê, ꞌmá kin ꞌmá quay sỏng. Dọn ꞌchí ꞌmá púa nẳng tui khăn ꞌmá ó cun quan kin ꞌmá pú da hảu. Các thảo kiếp ꞌmá da ꞌhéng, ꞌtẹ lo ꞌnọ ꞌnọ đảy. ꞌNgai ꞌva ꞌngai ꞌhén ꞌhén ꞌmá lo, kén ꞌva kén ꞌnọi hói, kiêu ꞌtoi tả ngả ꞌhội ꞌhéng ꞌmá sia cón. Hót bón ꞌnị tham pá kiêu ꞌsén, hót bón ꞌnị phang kén kiêu ꞌmá, hót pắc chăng ꞌchớ ꞌhới hả ꞌhéng. Hảư pá chăng chang ꞌmá chít tai hót ôm, kinh ôm chít tai hót ꞌnưới, chăng ꞌnọi chỏi ꞌchớ ꞌhới hả ꞌhéng sia cón. Hả ꞌhéng chắng ngả ꞌtáng tảu, kin tảu ꞌnọi ꞌnưng chắng ngả ꞌtáng ꞌmưa, ꞌtẹ lo ꞌnọ ꞌnáo đảy. Sau kén. Hót tu sửa ꞌmướng ꞌlum phải để dăng ꞌnị nả bá đảy cai. Dăng ꞌnị ꞌlẹo sáo ꞌchớ kin ỏi sia cón. Lan ꞌhụ ꞌdệt lo khóa sia cón ꞌnọi dản ꞌmắn ꞌchí mết ăn mết pin thôi. Pin sia ꞌlẹo ꞌnị. Pốt chang pốt ꞌmá đảy. Ôi, ꞌmắn ổ tẻ tún ơi nè. Đã khổng lắm của ꞌmắn thế này. ꞌMí ꞌmí cốc ꞌhại. ꞌMí ꞌmí cốc ꞌhại à? Hại cốc ꞌnị.